Je dis bonsoir à tous. Bonsoir, sœur André. Tu vas bien ? Bonsoir ceux qui sont sur le Zoom et sur le YouTube. Désolé pour le petit retard, mais les caprices de la technique. S'il n'y a pas météo, ben c'est technique. Bon, ceci dit, Bondyé mèt men a'y é nou ké pé komansé. Alors, aujourd'hui, nous allons voir un sujet, enfin, je vais vous le dire tout à l'heure, le titre du sujet. Oui, excuse-moi. Oui, je te laisse la parole. C'était juste pour leur dire pourquoi le retard déjà. Et voilà. Oui, je te passe le micro. Merci. Alors, nous vous remercions d'être présents parce que c'est Dieu qui nous a invités et nous sommes venus. Il y a eu un petit peu de retard, comme Jean-Pierre vient d'expliquer, mais nous sommes contents d'être ensemble, n'est-ce pas ? Oui, parce que nous avons à entendre de belles choses concernant Dieu pour nous. Voilà, je vous souhaite une bonne soirée et bonne écoute et que Dieu nous aide. Pardon ? Eh bien, je vous souhaite la bienvenue. Je souhaite la bienvenue à notre ami qui est là avec nous ce soir. Merci beaucoup d'être avec nous. Voilà. Alors, nous allons, pour commencer, nous savons que Jésus est au milieu de nous. Alors, nous allons le chanter, nous allons le louer. Le 560. Le 560. Nous remercions aussi ceux qui sont sur le Zoom avec nous et nous les invitons à rester assidus à ce qui sera dit par l'intermédiaire du serviteur de Dieu en la personne de Jean-Pierre. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'entendez-vous, je veux vous bénir tous, je veux vous bénir tous. Sa douce voix l'entendez-vous, je veux vous bénir tous. Jézi i an mitan an nou, zié a'y si nou i ka tonbé, vwa a'y ki dous, ès ou ka tann ? Mwen vé béni zòt tout. Mwen vé béni zòt tout. Vwa a'y ki dous, ès ou ka tann ? Mwen vé béni zòt tout. Ensemble. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'entendez-vous, je veux vous sauver tous, je veux vous sauver tous. Sa douce voix l'entendez-vous, je veux vous sauver tous. Jézi i an mitan an nou, zié a'y si nou i ka tonbé, vwa a'y ki dous, ès ou ka tann ? Mwen vé sové zòt tout. Mwen vé sové zòt tout. Vwa a'y ki dous, ès ou ka tann ? Mwen vé sové zòt tout. Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous, sa douce voix l'entendez-vous, oh, je vous aime tous, oh, je vous aime tous, sa douce voix l'entendez-vous, Oh, je vous aime tous. Jézi i an mitan an nou, zyé a'y si nou i ka tonbé, vwa a'y ki dous, ès ou ka tann? Vwa, omwen, omwen enmé zòt tout. Omwen enmé zòt tout. Vwa a'y ki dous, ès ou ka tann? O mwen enmé zòt tout. Zòt sav kè mwen enmé zòt tout. É an ka pasé mikwo-la pou nou priyé. Dakò. Sa, nou ka mété nou an dispozisyon, sa ki pé ajenou, sa ki pé rèsté doubout. Bondyé Papa, mi kèlkèzen dè pitit a'w pwostèné a pyé a'w pou nou di'w mèsi. Mèsi, Bondyé, pou moman-la nou kay pasé avè'w la. Bondyé, nou pa jis, nou pa ka toujou fè sa ou vlé. Nou ka toujou vlé fè a tèt an nou, mé nou ka mandé'w padon é nou ka mandé'w, Bondyé, dè asisté nou aprézan. Nou ka priyé'w pou tout sa ki prézan, tout sa ki té pé vini. Nou ka priyé'w osi pou sa ki pa té pé vini. Nou pa konnèt rézon-la, mé vou, ou konnèt. Nou ka priyé'w dè pèmèt yo konprann kè sé on moman nou ka pasé avè'w, é yo pé pwofité dè moman-la, yo osi, pa lapriyè. Nou ka priyé'w pou sa ki asi Zoom-la, é nou ka mandé'w dè édé yo, Senyè, a rèsté akwoché a'w é kouté pawòl a'w é rèsèvwa bénédiksyon a'w. Nou ka priyé'w, Bondyé, pou Jean-Pierre. Ou ka vwè, Bondyé, kijan i dévwé pou kòz a'w. É ou ba'y on misyon pou nou oswè-la. Nou ka priyé'w kè Sentèspri a'w pwis pran posésyon a tjè an nou, é pou nou konprann, Bondyé, sa ou di nou, é pou nou pé sa mété an pratik é maché avè'w. Mèsi ankò pou moman-la nou ka pasé avè'w la. Nou ka priyé'w pou chak moun, chaken dè nou, nou chak ki enkliné douvan'w. Sé timoun-la ki la la, nou ni dé avè nou. Nou ka priyé'w pou Philippe, Senyè. Mèsi paskè i prézan avè nou oswè-la. Ou konnèt sitiyasyon a'y. Priyé'w pou chak moun. Mèsi ankò pou pawòl-la ou ba gason a'w ban nou. É pèmèt kè nou konprann é nou mèt an pratik pawòl-la i kay di nou la. Nou ka priyé'w an non a Jézi é pou glwa a'w. Amèn. Amèn. Ében, bonswa ankò. An kontan vwè zòt, zòt ki la, zòt ki anlè Zoom-la, nou pa oubliyé zòt, zòt ki anlè YouTube-la, si i ka maché, piskè la, mwen pa a la tèknik pou mwen vwè, mé an ka pansé i ka fonksyoné. Ében, on bèl ti bonswa ankò. Mélanie di, an ka di, é zòt osi, antrè zòt, zòt pé di zòt osi on bèl ti bonswa. Wi. É dé ou twa moun-la ki la, a, pa sa sèlman pou zòt vwè, pou zòt vwè tout sé zanj-la ki la la, pa Lèspri-la, yo la o, zòt pé sèten di sa. Alò, jòdi-la, sijè-la, kon yo ka di, tit a mésaj-la, an ka ba zòt li, sé, èskizé, sé sa la : Comment avoir un esprit de prière. É zòt sav, an kay koumansé pa on ti biten. An kay koumansé pa, anfen, pozé zòt on kèsyon. Ki mannyè kè nou pé trapé on lèspri a lapriyè ? Ki vé di kè nou pé trapé'y, kon nou pé pa trapé'y osi. Nou pé avwè'y, kon nou pé pa avwè'y. É avan kè nou alé pli lwen, sé sa an té vé di, nou kay adan on ti sòm, li on ti sòm, é ou kay vwè, piskè fò nou lwanjé Bondyé, fò nou di'y mèsi pou sa kè i ja fè pou nou. É sé sòm 8 la, an mété an kréyòl, é zòt ké vwè jan kè i bèl. Sòm a David sòti adan liv a mèt-a-mannyòk a koral-la. Épi on son a on arp a Gath. É i ka di : Senyè, Mèt an nou, non a'w bèl menm si tout latè-la. A wi, bèlté a'w pasé tout bèlté a syèl-la. Sé pa sé bouch a sé timoun-la, pa ta sé toupiti-la, ou ka montré pwisans a'w douvan sé lènmi a'w la. Konsa, séla ki san arèsté bizwen ba'w on so, ou ka fè yo fèmé bouch a yo. É wi. An ka gadé syèl-la ki sòti anba men a'w la, lalin-la é sé zétwal-la kè ou kwochté, é an ka mandé mwen, mé nonm-la, ka i yé konsa pou kè ou ka sonjé'y ? Ka sa yé on kréati pou kè ou ka pran swen dè li konsa ? Malgré sa, ou kréyé'y prèskè égal a sé zanj-la, ou kouwonné'y di glwa é di lonè. Ou di'y kè i pé mèné si tout sa kè ou kréyé. Ou mèt tout biten anba pyé a'y. Sé mouton-la, sé kabrit-la é sé bèf-la, yo tout ou mèt yo ansanm ansanm. Menm sé zannimo-la ki sovaj la, sé zozo-la ki an syèl la, é sé pwason-la ki adan lanmè-la, é tou sa ki ka travèsé anlè sé chimen a sé lanmè-la. Senyè, Mèt an mwen, non a'w bèl menm si tout latè-la, é sé vré sa, sé an vérité. É zò sav, tini on dòt pasaj nou kay li pou nou rantré, kon yo ka di, adan biten-la. É sé on pasaj ki ka twouvé'y adan Jòb 33, é sé vèsé, ki vèsé, 33 a 26. An ti jan two lwen. Wi, sé byen sa. Jòb 33, vèsé 26. Alò, an ka ba zòt plizyè vèsyon. Zòt ké konprann pouki. Alò, nou tini, a, pa sa, poukwa i ka fè sa? Nòmalman, vwala, i myé konsa. Jòb 33, vèsé 26 la, adan vèsyon Segond 21 la, i ka di : « Il adresse à Dieu sa prière, et Dieu lui est propice, lui laisse voir sa face avec joie et lui rend son innocence. » É pétèt si nou pa byen konprann li, an ka ba zòt menm vèsé-la, adan dòt vèsyon, adan Segond 1910 la. « Il adresse sa prière à Dieu qui lui est favorable. Il voit sa face avec des cris de joie. Dieu rend à l'homme sa justice. » É an dènyé, si nou pa byen konprann, Pawòl a Lavi la ka di nou : « Il prie Dieu qui l'écoute avec bonté. Il se présente devant lui avec joie parce que Dieu l'a sauvé. » É sé si sa-la mwen ka rèsté, vèsé-lasa. An pa fè'y pa èsprè, kon di, sé pou té byen konprann ka i té vé di pa la, Pawòl Lavi la, paskè i ka di kè i fè on lapriyè monté pou Bondyé, ki ka kouté'y, kon yo ka di, épi bon kyè, i ka vin douvan a'y épi lakontantman, paskè Bondyé sové'y. Mé wi, Bondyé sové'y. Bondyé, i sové nou si kwa-la. É sé vré, mé mi on kèsyon ka pozé. Lè nou konnèt tousa, tini on kèsyon ka pozé. É mi kèsyon-la : « Il est souvent difficile de prier. » Pardon. « Que doit-on faire pour se mettre dans un esprit de prière ? » Zò ka sonjé sé tit a lèson-la, an ka di lèson-la paskè mwen abityé fè lèson-la. « Que doit-on faire pour se mettre dans un esprit de prière ? » Alò, sé vré kè sa souvantfwa tèlman rèd dè priyé, tini dé biten ki défwa ka fè kè ou pa anvi priyé. Nou adan kondisyon a lèspri ki pa adan ta lapriyè-la. Sé vré. É ki mannyè, donk, pou nou avwa'y? Ki mannyè pou nou trapé lèspri a lapriyè-lasa? É yo ka ban nou on répons, nou ka vwè sa. É nou ka vwè sa kè pwofétès a Senyè-la, i ka di nou. É i ka di nou sa, mi répons a'y : « Se mettre en présence de Dieu. Qu'elle soit prononcée en public, lors du culte de famille ou en secret, la prière met directement l'homme en présence de Dieu. » É nou ka twouvé sa dan Avec Dieu chaque jour, page 22. En présence de Dieu, mé wi. Ou ka twouvé'w douvan Bondyé, pa fwa-la. É zò sav, an kay ba zòt on ti èsplikasyon, pou fè zòt konprann on biten. Zòt konnèt ka ki on siklòn. Dakò. Mé pou on siklòn fèt, tini plizyè kondisyon. Fo pa tini on lè ki sèk. Fo tini on nivo a dlo adan lè-la, yo ka palé dè imidité-la. Donk, fo ni on sèten dégré. Fo pa tini pon grenn sab kon sila ki ka sòti dè dézè-la. Zò konnèt li, dézè a Sahara la, yo ka palé dè brim a sab-la. É sa osi, èskè nou pé pozé nou kèsyon-la, èskè pa tini on grenn sab adan lavi an nou, vwa menm plizyè grenn sab adan lavi an nou? Tanpérati-la, nou palé dè tanpérati a lanmè-la, anfen, an pa twò di, fo i pli cho, é pli i cho, pli sa bon. Èskè nou cho, oubyen èskè nou fwèt? Fo kè atmosfè-la, i enstab, sé vré. Mé sitiyasyon-la alantou an nou, jistèman, i pa stab, kan ou ka vwè lagè, dézòd, tout kalité biten. Donk, si tini tousa, tini kondisyon pou kè siklòn-lasa dévlopé'y. Tanpérati an nou. Èskè nou an bon tanpérati-la? Paskè yo ka di kè fo lanmè-la i byen cho, fon, fon, fon adan'y, fo i cho jiska on sèten fondè. Èskè tout kò an nou cho pou kè siklòn-la fèt? É fwa-lasa, sé adan bon sans-la. Fo i fèt adan lavi an nou, siklòn-lasa. On manifèstasyon a pwisans a Bondyé, pou i soukwé nou, pou i woté tou sa ki pa bon, pou i raché sa ki pa bon. Fo tini siklòn-lasa ki ka fèt adan lavi an nou. É pou mèt tout biten an plas, pou mèt tout biten nèf. Mé zò ka vwè tini kondisyon. Èskè nou adan sé dispozisyon-lasa? Sé pou sa an ba zòt ègzanp a siklòn-la. Sé vré. Mé tini dòt biten ankò, en. Pou ki jan nou ka fè pou lapriyè-la? Ében, nou ka vwè sa adan dyapo-la ki ka suiv la. Donk, fo mettre un moment à part pour la méditation et la prière. Nous aussi, nous devons consacrer certaines heures à la prière et à la méditation afin d'éprouver un rafraîchissement spirituel. Nous n'apprécions pas suffisamment la puissance et l'efficacité de la prière. La prière et la foi peuvent faire ce qu'aucune puissance humaine ne saurait accomplir. Ou ka twouvé sa dans Le Ministère de la guérison, page 440. Yo ka di nou mèt on moman apa. Ka di nou mèt tibren tan akoté pou médité é priyé. Nou osi, wi, fo nou twouvé tan-la. An pé menm di, fo nou ralé 1 èdtan, 2 zèdtan pou priyé é médité, pou trapé on fréchè èspirityèl. Zò sav, aprézan, ni moun ki té byen enmé tini on ti fréchè. Jan ka fè cho la la, ében, on fréchè èspirityèl. An pé pa di'w ki dégré i ni, mé i pli bèl ankò, i pli dous. Donk, pou trapé on fréchè èspirityèl. Donk, i bon menm, kon ka di, pou sé tan-la i ka viv la, mé pou tout tan osi, anplis, ki ka fè cho, ki ka fè frèt, fréchè-lasa, i diféran. Fo nou chèché, annou pran plézi adan fréchè-lasa, pou kè i désann. É wi, sa rèd défwa dè tann kè nou pa ka pran tan, nou ka pa pran gou adan pwisans-la, é jan kè i tini on randman kè nou pé pa imajiné. É wi, mé ki ka lésé tras. Lè ou vwè ou ka sòti tou fré, tou frèch. Ni tras, ou pé vwè sa, sé vré. Donk, fo nou pran tan, ralé 1 èdtan, 2 zèdtan. É sé vré kè nou ké vwè ni dé ou twa biten ki ka fè kè défwa ou pa ni tan fè'y, ou ka lésé'w pri. Nou ké vwè sa, ka pou nou fè ankò. Donk, pou sa, se réserver une place pour être seul avec Dieu. Réservons-nous une place pour la prière secrète. Jésus avait choisi plusieurs endroits où il se retirait pour communier avec son Père. Faisons de même. Nous avons souvent besoin de nous recueillir dans quelque lieu, si humble qu'il soit, où nous puissions nous rencontrer seuls avec Dieu. É wi, pou nou twouvé nou tousèl épi Bondyé, é sa enpòtan. Mèt akoté an plas pou nou tousèl èvè Bondyé. Pou konsa, pé ni ayen ki déranjé nou. I ka atann kè nou fè sa. Èskè nou vlé fè sa? Wi, fò nou fè sa. Fò nou fè sa. Sé vré kè la nou a légliz-la, ében, jistèman, nou tini tan, nou apa la, nou trankil, ében, nou kay di: Papa, pèmèt mwen, si janmé an pa pran tan, an pa ralé 1 èdtan, 2 zèdtan, ében, fè an ralé 3 zèdtan pou kominyé èvè'w. Alò, nou chak, nou kay mandé'y sa. Kè i pèmèt nou dè twouvé tan-la pou priyé, pou priyé, pou priyé kon i fo. Zò dakò? Nou ka fè sa konsa. Nou ka priyé, nou chak, dè koté an nou. Ében, nou la anouvo pou kontinyé. É tini on biten pou nou konprann. Dans le lieu secret, là où aucun autre œil que celui de Dieu ne peut nous voir, où aucune autre oreille que la sienne ne peut nous entendre, nous pouvons sans crainte exprimer sans crainte. Nous pouvons sans crainte exprimer au Père de toutes les miséricordes de nos besoins et de nos désirs les plus cachés. Et on trouve ça dans Heureux ceux qui. Fò nou sèten kè sé anki Bondyé tousèl ki ka tann nou, é nou pé ouvè kè an nou pou li. Lè ou vwè kè nou adan on bab, lè ou vwè kè nou ka pasé douvan tribinal, avoka an nou, ka i ka fè? I ka mèt nou an konfyans. É i ka di nou: pa pè, é fè mwen konfyans. É ou pé di mwen tout biten. Pa kaché mwen ayen si ou vlé kè mwen défann vou. É sé vré sa. É an ké twouvé an mannyè dè woté'w adan bab-la kè ou yé la, pou pa di adan kaka-la kè ou yé la. É nou ka fè'y konfyans, sé vré. É nou ka di'y tou sa kè i bizwen tann. Nou pé pa fè menm biten-la èvè Bondyé, pa Jézi Kris? Nou pa oblijé adan pwoblèm nonplis pou kè nou di sa kè nou anvi, sa ki ka fè nou mal, tout pwoblèm kè nou ni. Si pou avoka-la nou pé di sa, pou Bondyé ki sé avoka-la èvè an gran A, nou pé di'y tou sa, é nou pé fè konfyans li osi. Sé vré. É wi. É an ka ba zòt lòt dyapo-la, mi sa i ka di nou ankò. La lecture de la Bible, ka i ka fè? Prépare l'esprit à la prière. Combien l'on néglige le précieux avantage de la prière. La lecture de la parole de Dieu dispose l'esprit à la prière. Pourtant, c'est dans la prière que le chrétien trouve sa force. Dans la solitude, le chrétien n'est jamais seul, car il sent la présence de celui qui a dit : « Voici, je suis toujours avec vous. » Message à la jeunesse. Zò ka vwè, préparé lèspri-la. Zò ka vwè ankò, dispozé lèspri-la. Twouvé fòs. É wi, ou pa janmé tousèl, paskè i toujou èvè nou. É sé vré sa. Sé sa vré menm, on bèl vérité. É zò sav donk, pou tou sa, fò nou rété anba bra a Jézi. É mwen, an kay chanté zòt jistèman on ti chanté konsa. Pétèt zò ja tann li, mé i té an fransé. Mé vwala, sa an mété'y an kréyòl. Anba bra a Jézi, sé tit a'y. Annou rété, annou rété anba bra a Jézi, pa pati olwen alé. Lènmi-la sé sa i vé. Tini on Bondyé, Bondyé lanmou, menm si ou pa ka vwè, alantou a rété gadé, glwa a'y maké an syèl. Sé si Jézi fo nou maré, fòs a lè ou vwèman fèb, sa pou mandé sé dè rèsté adan pou gouvèné. Jézi toujou i enmé nou, nou péché pa péché-la. Fo kwè, tyenbé solid, pou pé rèsté sové. Annou rété, annou rété, ola, anba bra a Jézi. Pa pati olwen alé, i sé Sovè pou lavi. Annou rété, annou rété, ola, anba bra a Jézi. Pa pati olwen alé, i sé Sovè pou lavi, i sé Sovè pou lavi, i sé Sovè pou lavi. Sé sa pou nou fè. Annou rété anba bra a Jézi, paskè i sé Sovè an nou pou lavi. É wi, fò pa nou pati. Tou sa ki pati, zòt byen tann pawòl-la, si zòt tann li, réfléchi é ritouné. I tan ankò, tan-la poko fin, si zòt pati, ritouné. É nou ka kontinyé, mézanmi. É nou ka vwè kè, lè tan mwen chanjé dyapo-la, que c'est avec respect, avec le sentiment de la présence de Dieu qu'il faut aborder l'étude de la Bible. Chacun devrait en ouvrant implorer la lumière du Saint-Esprit qui a été promise et qui sera sûrement donnée. É wi, sa sòti adan Bib, paj 255. Alò, lè ou vwè kè Bondyé ka touvé, sé rèspè. La i yé, sé rèspè. É sa ka fè nou sonjé pasaj a Bib-la, adan Egzòd 3, vèsé 5. Bondyé ka di : « N'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. » Rèspè, la ou vwè Bondyé la. É nou ka enploré limyè a Sentèspri-la. Sé vré. Toutafè. É zòt ka vwè, an ka kwè kè yo kriyé mwen, mé an sav pou ki biten aprézan, sa ka fè an réfléchi. Pétèt pa ni son, tou senpleman, anlè Zoom-la é YouTube-la. Alò, an ké vwè sa toutswit, apré dyapo-lasa. Le chant est une arme contre le découragement. Nos louanges et nos gratitudes devraient s'exprimer par des cantiques. Nou vwè, nou koumansé pa kantik. Lorsque nous sommes tentés, au lieu de donner libre cours à nos sentiments, chantons les louanges de Dieu. Le chant est une arme dont on peut toujours se servir contre le découragement. Ou ka touvé sa dan Ministè a gérizon-la. Chanté, zòt konnèt an biten, sé priyé dé fwa. Chanté, ka i yé? Ében, chanté sé on zouti. É nou pa ka palé dè sa ki ka graté la, zòt konnèt zouti, a pa sa, zèb-la, nou pa palé dè sa. É sa nou pé di, sé pa gòj-la kè sa ka graté, lè ou vwè nou ka chanté, sé Bondyé kè sa ka èksprimé sa ki an kè an nou. Pou'y, sé vré, sa nou ka voyé pou li. É pi plis, lè ou vwè ou ka pasé dé moman ki rèd, sa entérésan. Ou ka santi kè tin an échanj ki fò, sé vré. É ti chanté-lasa, sa édé mwen anlo lè ou vwè an té an pwoblèm. É voyé an pakèt ti chan ki kout pou mwen. É sé pou sa an pawtajé sa èvè zòt, pou di sa ki pati osi, rétouné. Donk, i mété an kréyòl ban mwen, ou ka vwè, i pèmèt mwen dè mèt li an kréyòl, a pa lwanjé é tousa, alò. Anba bra a Jézi. É sé vré, nou pé vin kaché, nou pé vin kaché. Sé vré. Alò, an ka pwopozé zòt an dézyèm ti moman lapriyè, pou kè kè an nou, kan yo ka di, sé konsi sé té an wosinyòl ki té ka chanté pou Bondyé. Pa ni wosinyòl isi, nou ké di sé té on ti pipirit ka chanté pou Bondyé. Mé i ka chanté, on ti pipirit, i ka chanté byen. Trè, trè byen menm. É mwen enmé tann yo chanté. Alò, nou ka mandé Bondyé kè sa i ka sòti an kè an nou, sé konsi sé té on ti chanté a zozyo. On ti chanté a zozyo, é zòt sav, menm lè ou lwen, ou ka tann li. É Bondyé tou pré an nou, i ké tann lapriyè-lasa. Alò, annou di, dispozé kè an nou, pou lè ou vwè nou ka chanté, kè biten-la bèl, kè sa ka sòti an fon a kè an nou. Dakò? Nou ka fè konsa. Chaque jour de ma vie, je veux dire au Seigneur, apprends-moi, je te prie, à te donner mon cœur. Dès que le jour commence, je veux dire au Seigneur, tiens-moi dans ta présence, mon Dieu, mon Rédempteur. Et quand vient la nuit sombre, je veux dire au Seigneur, tu me vois sous son ombre, garde-moi ta faveur. Oui, toujours sur la terre, je veux dire au Seigneur, qu'en moi, céleste Père, je trouve mon bonheur. Merci. Merci à Jacques. Merci à vous qui êtes sur le Zoom ou sur le YouTube en train de prier avec nous aussi. Sa ka ban nou fòs osi. Nou ka, menm a distans, pwisans-la la. Pwisans-la ka aji. Sé vré. On a vu donc pour le chant. Donk, nou ka kontinyé. Lòt dyapo-la ka di nou, penser à Dieu et le louer. Nou ka kontinyé. Si nous pensions à Dieu chaque fois qu'il nous donne des preuves de sa tendre sollicitude, il serait constamment dans nos pensées et nous prendrions tout notre plaisir à le louer. Ou ka trouvé sa dans Vers Jésus, page 84. Sonjé, mézanmi, sonjé, toujou sonjé Bondyé é pran plézi a louwé'y, sé sa i ka di. On chanté ti rèpriz-lasa sèlman, é ou ja byen. Ti rèpriz-la sé, Bondyé ka ban nou fòs pou chak jou, pou chak jou, lo a penn a'y. Yenki sa ou ka chanté la, ou ja byen, é ou kontan, ou ka sonjé Bondyé, ou ka louwé'y. Chak fwa ou ni on ti pwoblèm, ou pé mandé'y di'w on ti mélodi, jis on ti biten kout, é ou ka rèpati pli bèl, monchè. Sé vré sa. Ou pa bizwen gran zafè, ou pa bizwen on chan ka fè 10 stwòf ou on konbyen, non, pa gran zafè, é Bondyé ka konprann. Sé vré. Mé ni on lòt pwoblèm, kon nou ka vwè, kon nou vwè o débi, que faire quand nous n'avons pas envie de prier? Mi an bab mi. C'est lorsque nous nous sentons le moins enclins à communiquer avec Jésus que nous devons prier le plus. Moins égale plus. En agissant ainsi, nous déjouerons les ruses de Satan, les nuées des ténèbres disparaîtront et nous sentirons la douce présence de Jésus. Historical Sketch, paj 146. Wi, kon di zòt, èvè Bondyé, mwens égal plis. É wi, sé lè kè ou ka vwè kè ou ka santi kè ou anvi fè mwens, ében, mi sé la kè fo ou di non. Sa vé di kè fo mwen fè plis. Si an pa fè plis, fo mwen akséléré, paskè sé on mòn ki douvan mwen. Difikilté-la, imajiné kon on mòn. É vwati-a pétèt pa ni pwisans, é ou ka pran trankil. Non, fo akséléré. Fo mwen chanjé vitès, démiltipliyé fòs-la an Jézi Kris. Pa tini bwèt otomatik, é la an ka palé pou on moun ki konésè, Claude, pa tini bwèt otomatik, monchè. Fo anbréyé, monchè. Fo anbréyé. Fo fè mouvman-la, kè ou vé fè sa. Ou vé chanjé vitès. Pa tini non plis bwèt sékansyèl, sa té two fasil. É dayè, si té ni on bwèt sékansyèl, ki moun té ka chanjé vitès-la ba'w? Nenpòt kilès la pé rivé a chanjé'y ba'w. Donk, pas lènmi-la ka dépwogramé kalkilatè-la, é konsa, ou pé ké menm vwè a ki moman. É olé ou chanjé vitès, sé la ou ka fè on mach aryè. É wi, rété konèkté èvè Bondyé, èvè Bondyé sèlman, adan, ki nou pé di sa, a pa adan otomatik-la, mé fo anvi-la, fo tini. Sé sa, sa enpòtan. An ka èspéré sé imaj-la ka palé, sé sa i rivé pou mwen, i palé ban mwen, é an ka kwè kè i palé ba zòt osi. É wi. É nou pa lwen bout, en, mézanmi. Nou pa lwen bout pou ti machin-la. Zò byen, pa ni pwoblèm, tout moun ka konprann? Oké, fò asiré mwen kè zòt ka konprann. Si ni kèsyon osi, zò pé pozé mwen, pa ni pwoblèm. Donk, nou kay fè rézimé a biten-la, lapriyè-la. Donk, pou rézimé, mi sa nou pé di. Épi toutalè, an ké pèmèt zòt dè souflé. Alors, le diable fera le maximum pour nous empêcher de nous consacrer longuement à la prière et de communier avec Dieu. Il se servira de quoi? De la télévision et de divers divertissements pour nous prendre tout notre temps. I pa di i ka pran jis ti bwen adan tan-la, i vé pran tout biten-la. Tout tan-la. Il cherchera aussi à nous entraîner dans des arguments et des disputes, des récriminations, des murmures et des critiques afin d'éteindre en nous le désir de prier. Wè, i pa kay a mwatyé. I ké fè zòt babyé èvè dòt moun. I ké fè zòt fè, ki yo ka di sa, pawòl initil. Zòt ka sonjé adan lèson-la, nou vwè sa. On pakèt pawòl initil. Frè Swila la té ka di sa. Nou adan bétiz, kon yo ka di. Tousa pou étenn lapriyè an nou. É wi, sé sa i bizwen fè. É si i étenn lapriyè an nou, sé konsi i ka étenn nou osi. Nous devons trouver un endroit tranquille où nous pourrions aller régulièrement pour communiquer avec le ciel. Ainsi, nous pouvons nous retrouver seuls avec Dieu pour lui ouvrir notre cœur et notre esprit et lui remettre un peu de nos fardeaux. Tous nos fardeaux. Eh oui, prenez sur moi mon joug, parce qu'il est léger. Ta'w lou, dépozé isi. Pa ni pon pwoblèm. I ké pran tout. Et sans forcer, chaque jour, nous implorerons son aide, rechercherons sa sagesse, sa direction et l'onction du Saint-Esprit. Donc, prions, adorons et glorifions le Seigneur dans la prière et la louange. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi loue ton saint nom. É sé konsa an ka fini, an ka di, amèn, sé sa menm. Voilà. Je veux te passer la parole. Je pense que tu vas nous dire la suite et la fin du programme. Donc, alors, tout simplement, nou kay pran niméwo 561 la, wi, sé sa. Èvè Jacques, nou kay chanté sa. Bon, ni ti pwoblèm pou dé pwojèksyon, malérèzman. Tèknik-la, i té kont nou. I pa té vé kè mésaj-la pasé, mé mésaj-la pasé kanmenm. Sé sa menm. Alò, 561, je suis quoi? Je suis la lumière, sé sa, a dit le Seigneur. Le Seigneur. Tout à fait. É nou ka chanté, nou ka mèt nou doubout. Mettons debout, s'il vous plaît. Je suis la lumière, a dit le Seigneur. Avec moi, mon frère, ouvre-lui ton cœur. Le monde est plein d'ombre, brillons, brillons bien. Toi dans ton coin sombre et moi dans le mien. Si la pure flamme parfois baisse un peu, veillons sur notre âme, ravivons le feu. Le monde est plein d'ombre, brillons, brillons bien. Toi dans ton coin sombre et moi dans le mien. Quand le jour se voile au clair firmament, la plus humble étoile brille doucement. Le monde est plein d'ombre, brillons, brillons bien. Toi dans ton coin sombre et moi dans le mien. Nou ka priyé pou fini. Papa, nou ka di'w mèsi. La nou yé la, a pa nwèsè. La nou vé rété la, a pa nwèsè, sé limiè. Papa, ka pou nou fè, lè ou vwè nou pa anvi priyé, ében, si sé mwens, an réyalité, sé plis pou nou fè. Papa, édé nou a pran konsyans kè fo nou pran tan la, ralé tan la, pran tan pou sa priyé'w. Ni biten ki vé, kon yo ka di, détouné nou, malen la i savan. É wi, é i bouzwen fè nou pèd limiè la. I bouzwen étenn limiè an nou. Mé Bondyé, pèmèt nou dè pran konsyans pou nou pa pri adan pyèj la sa, épi pou kè nou kontinyé a twouvé tan pou priyé'w, chanté'w, louwanjé'w. Mèt nou adan dispozisyon pou kè kè an nou ouvè, kè nou chanté kon ti zozyo. Chanté ba'w, menm lè ou vwè nou an pwoblèm, pi plis lè ou vwè nou an pwoblèm, sé lè pou nou chanté ba'w. Étènèl, mèsi anpil pou mésaj la. Mèsi ou sèvi épi mwen pou palé ba lézòt é pou palé pou mwen osi. Mèsi anpil paskè ou pèmèt kè dòt moun kouté, ou pèmèt kè dòt déplasé, yo vin koté sit é tann pawòl a'w, kouté pou tann, tann pou konprann sa kè Lèspri la ka di nou, é annou aji kon i fo. Mèsi anpil, béni nou tout, pèmèt nou dè pasé on bèl swaré, é pou sa, pèmèt nou dè rantré byen adan kaz an nou, pou nou trankilizé nou, pou nou, apré sa, apré kè nou priyé, pou nou ay dòmi adan dé bra a'w. Étènèl Papa, wi, biten la toujou bèl owa'w. I toujou bèl, menm lè ou vwè sa ka sanm sa kè i pa bèl, sa bèl menm, sa bèl menm paskè nou tini on Bondyé ki enmé nou, ki mò si kwa la pou nou, ki résisité é ki ka préparé on plas pou nou. Mèsi anpil pou bon kè a'w, mèsi anpil pou sila ki té la la ankò on fwa é sila ki té konèkté la. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm. Amen. On bèl ti laswaré pou zòt tout. Rété anba zèl a Bondyé. Rété. Sé mésaj la k'an pé di zòt la pou fini. Adan on dòt moman, pou on dòt pawtaj, kon yo ka di. Mèsi anpil. An ka vin salyé zòt.